Республикаса спортшкола да вермытӧмаяслӧн спорт шӧринлы сетісны выль автобусъяс. Ключьяссӧ сетіс республикаса юралысь. Выль техникасӧ корисны спортсменъяс, а сьӧмсӧ юкисны республикаса бюджетысь. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Водитель Игорь Сыромолотов радпырысь висьтасьӧ выль техника йылысь, сылӧн аслыспӧлӧслун йылысь. Руль сайын мужичӧй уна во нин, а татшӧм выль сикаса машинаӧн эг на пӧ ветлы. Этот транспорт специально предназначен для инвалидов-колясочников и не только. Тайӧ транспортыс вермытӧм спортсменъясӧс новлӧдлӧм могысь. И коляскаӧн ветлысьяслы, и коді омӧля кылӧ, уна вермытӧм эм. А тайӧ машинаын ставыс бура лӧсьӧдӧма налы. Эм кондиционер, автозапуск. Выль «Газель» водзджаысь ёна торъялӧ. Тані сымында кнопка, ме ачым эг на ставсӧ аддзыв, эг на тӧдмась. Вермытӧмаяслӧн спорт шӧринын татшӧм техникаыс медводдза. Таӧдз вӧлі сӧмын ӧти автобус, некор эз ньӧблыны содтӧдсӧ. А сборнӧйын 23 спортсмен. Петкӧдлӧны республикаас уна сикас ордйысьӧмын и регион, и федерация тшупӧдын. По запросу наших спортсменов. Миян спортсменъяс, тренеръяс корисны татшӧм транспорт, мед ветлыны быд сикас ордйысьӧмъяс вылӧ, мед позис ылі мунны. И сборъяс нуӧдлӧны Россия пасьтала. Тшӧтш сэтчӧ колӧ пыр ветлыны. Выль техникалӧн коланлун йылысь спортсменъяс висьталісны юралыськӧд паныдасьлігӧн. Сёрниыс артмыліс колян вося арын. И со некымын тӧлысь мысти выль «Газельяс» воисны спортшколаясӧ. Мы сегодня передаём транспорт, который приобретён по поручению. По поручению, во-первых, тренерского актива, людей, которые мы называем лидерами общественного мнения именно в спорте, и самих спортсменов. И вот если мы передавали автобусы для наших школьников, школьные автобусы, то там действительно это национальный проект, и мы, ну, так скажем, участвуем в нём организационно. То вот эти автобусы и грузопассажирский транспорт, и грузовой, это автобусы, которые мы, как я сказал, выполнили и приобрели за счёт Республики Коми. Кык «Газель», пассажирскӧй да грузовӧй, воисны ӧти номера спортшколалы. Ӧтпырйӧ вермасны новлӧдлыны ордйысьӧмъяс вылӧ 19 мортӧс да став колана спорт эмбур. Хочется выразить благодарность. Ме кӧсъя аттьӧавны тренер да спортсменъяслӧн нимсянь правительствоӧс, торйӧн регионса веськӧдлысьӧс татшӧм козинысь. Юралысь кыліс налысь корӧм, и со выль машинаяс миян ордын нин. Ӧні миян лоас позянлун нӧшта унджык ветлыны быд сикас ордйысьӧмъяс вылӧ страна пасьта. Татшӧм позянлунысь ыджыд аттьӧ. «Некст Газель», мый воис вермытӧмаясӧс новлӧдлӧм могысь, лӧсьӧдӧма ӧнія кадся став корӧмъясӧ кутчысьӧмӧн. Кӧкъямыс места, электрическӧй подъёмник, коляска улӧ торъя места, эм диван, телевизор, позьӧ повтӧг петны кузь туйӧ. Вермас лоны, регыдъя кадӧ спортсменъяслӧн лоас нӧшта ӧти татшӧм автобус. Регионса правительство видлалӧ нин юалӧм сійӧс ньӧбӧм йылысь. Татьяна Супряткина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.